Sudah menjalani itu. Tiop di Ambon, di Batu Gajah, di Gedung Batu Gajah ikut, semua ikut. Jadi, tiop dari nadanya suara satu, suling, suara satu, suara dua, pindah di bas yang besar tuh, pindah di yang lebih besar lagi, yang dibilang mulai kalau di trombon, di musik tuh bilang kata es bas tuh. Nah, itu, brass. Iya, betul. Brass. Tahun 58, itu Bapa Latumahina, mungkin antua baca buku tua, antua minta naik di Negeri Tua Hutumuri. Bapa Latumahina itu seorang panglima waktu itu, tentara yang ditugaskan kemudian jadi waktu itu acting gubernur di Maluku, waktu Irian Barat. Ya. Lanjut. Ya. Lalu beliau naik di gunung, ada bunyi kulit bia. Belum ada tahuri waktu itu. Kulit bia. Di Hutumuri katong bilang akang uper. Mungkin di kampung-kampung lain juga bilang uper. Gitu. Kulit bia mari lubang, lalu tiup, uper. Akang nama uper. Nah, jadi mendengar ada lima bunyi di Negeri Tua Hutumuri. Negeri nama Lounusa Besi, gunungnya nama Gunung Maut, itu. Jadi cuma nae satu jalang, turun satu jalang. Begitu. Nah, itu Bapa Latumahina naik. Saya juga naik sama-sama. Jadi waktu dengar dia bunyi, Bapa Latumahina bilang bapa saya, "Onggo," barang bapa saya nama Dominggus. "Onggo, itu Onggo taru orang-orang di gunung-gunung itu par tiop itu uper?" Bapa saya bilang, "Tidak, Pak. Itu orang halus itu yang balas." Jadi lima bunyi berlainan suara. Jadi ada yang tinggi, ada yang tinggi sedikit, sedikit sekali, ada yang sedang, ada yang rendah, ada yang terendah. Nah, dari terendah di beta pung gunung dan ini. Ini kulit bia yang terendah di waktu Latumahina dengar. Mar cuma bukang kulit bia. Dengar tipa, gong, totobuang, mar bukang totobuang skarang, totobuang kayu. Itu, di beta pung gunung. Nah, beta pung gunung tu nama Nusurumang. Kalu di Hutumuri ada lima soa. Pattihutung, Mokihutung, Tutupasar, Puasel, itu dari beta pung gunung. Baru Lapaut. Kalu Lapaut itu sama tentara skarang dan Brimob dong itu, itu Lapaut. Dong bilang ale turu. Bagitu. Kalo Horhoruw ni di, ya, katong di Puasel. Puasel lah. Itu berdoa minta Tuhan kasi aer di tenga-tenga batu karang. Jadi negeri di Hutumuri itu gunung yang paling tinggi, katong pung moyang berdoa, aer satu negeri itu makang minong, gitu. Sampe skarang. Soa ini pung tugas di negeri par, ya. Penampung semua orang dagang yang ada, ibu-ibu yang kaweng di Hutumuri, semua maso dalam beta pung soa, beta pung soa penampung. Itu. Dan soa untuk musik ni. Paduan suara, menyanyi, pokoknya semua. Bagitu. Itu beta pung marga yang perintah akang. Lanjut, Latumahina. Itu lalu Bapa Latumahina bilang, "Onggo, katong biking musik tradisional asli Maluku." Itu beta inga, sampe skarang beta inga. Karna beta ada sama-sama. Beta tidor di Bapa Latumahina pung paha sa basar bagitu. Jadi kalu tidor bula-bale bagini, seng rasa apa. Itu. Mar dong pakeang biasa. Lepas pakeang tentara semua. Waktu mo naik, karna naik deng pakeang tentara, jalan tatutu, seng dapa. Lalu beta pung mama sendiri sarong kaeng, buka kaeng dari badang, karna antua pake dua kaeng, sarong kaeng, sarong Bapa Latumahina, itu antua pung pakeang-pakeang tentara. Baru jalan tabuka, baru dong naik sampe Negeri Tua Hutumuri. Nah, begitu. Lalu waktu minta ke Bapa Onggo? Lalu Bapa Onggo minta dari beta pung bapa, beta pung bapa bilang, "Susah, Pa. Kulit bianya yang susah." Lalu beliau bilang par beta pung bapa, "Siap, beta yang tanggung kulit bia. Nanti Onggo yang lubang, tanganan suling Hutumuri." Nah, gitu. Itu tahun 58. Jadi itu pertama kalinya, pertama kalinya kuli bia bunyi di Kota Ambon. Dibikin sebagai alat musik. Ya, sekali alat musik. Kalau di Hutumuri itu ada salah satu buah, cuma tiop di baileo. Panggil orang tua-tua, panggil rakyat bakumpul, ada. Ini konteks par ade-ade dong. Jadi memang di hampir semua negeri adat di Lease ini. Ada. Biasa di dong pung baileo atau dong pung adat tuh ada kuli bia masing-masing satu, par itu marinyo panggil mau kasi pengumuman atau bakumpul di baileo, itu tiop kuli bia. Jadi dari dulu barang ini sebenarnya ini kaya, ya, kaya orang Jawa pung toleng-toleng lah, buat panggil-panggil orang begitu. Ya. Tapi tidak pernah digunakan sebagai alat musik. Baru pertama kali ini. Pertama kali beta pung bapa yang pimpin suling, itu mulai pimpin tuh orang-orang dari Rutong, Hutumuri, Rutong, Leahari, Hukurila, Ema, Kilang, Naku, Hatalai, sampe di Amahusu. Waktu itu Amahusu siap tipa yang besar-besar begini. Itu. Katong pi Jakarta tahun 63 tuh, sama-sama. Beta su 16 tahun waktu itu. Pi Jakarta bikin apa? Tiop ini suling, mar bukan nama tahuri, suling kulit bia. Tahun 63. Pembukaan Ganefo, 47 negara yang hadir waktu itu di Jakarta. Diundang oleh Presiden Soekarno. Itu. Tanya lu tau Ganefo? Ya. Lu tau Ganefo? Oh, iyo. Ganefo itu ajang olahraga, inisiatornya tuh presiden pertama, Soekarno. Waktu itu, ya, bentukannya itu untuk menandingi PBB karena Indonesia keluar dari PBB, kalau seng salah begitu ya? Iya. Menandingi Olimpiade. Menandingi Olimpiade. Iya. Ya, begitulah. Jadi barang ini dari akang terbentuk memang dia su langsung go internasional karena su tampil di, dan ini bukang orang-orang yang terlatih di kota, di Ambon yang su kenal dunia, ini orang-orang dari Hutumuri, di ujung kampung. Ya. Dong jang bayangkan kaya sekarang yang jalang bagus, e. Dolo tuh kan, opa dong mau masuk kota kan harus lewat. Harus jalang gunung. Nae atas Rutung, jadi pula dari Hutumuri tuh jam 3 pagi, jalang obor. Ya, sampe di atas gunung baru bunu obor tu, jam 5, jam 6. Bajalang terus dengan kolang, sampe di Aer Besar, mandi, senang, baru bajalang lagi sampe di Ambon. Kaka-kaka saya sekolah, gitu. Dulu anak sekolah begitu, harus ke Ambon, harus begitu? Iya, dengan barang. Kurang sanang apa kamu ini? Jadi ade-ade dong jalang oto su ada nih, jalang motor su ada, gampang. Mar katong dolo, kaki-kaki ni. Sudah, pi pagi hari, pulang jam 10 lai su tati gunung, pulang kembali sampe di Hutumuri. Ya. Opa carita perjalanan ke Seram sampe menemukan carita. Ya, boleh. Komplit, carita dikit. Ya. Nah, sesudah pulang dari Jakarta, beta pikir, "Ah, ini alat ini bukan nama suling kulit bia." Karena katong pi ka Jakarta di bawah pimpinan beta pung bapa, namanya suling kulit bia yang katong tiop di sana. Beta pikir, "Ah, bukan suling kulit bia. Akang pung nama musti ada, nama asli musti ada." Tahun 64, beta menjelajahi Seram 3 bulang. Sandiri. Jalan sandiri. Mar dolo beta pung badang bagini, karna latihan ini, apa tuh? Gym. Barbel ka apa tuh? Angka barbel. Tunjuk, karna ikut di Park Hotel di Batu Gajah. Iko. Hotel itu seng ada lai. Tunjuk badang begini nih. Hotel Anggrek, Hotel Anggrek. Ya, Hotel Anggrek, nah itu. Tanah kosong yang di sebelah. Itu badan besar dulu. Kodam? Bakti Rahayu. Ya. Ya, Bakti Rahayu sebelah tuh. Ya. Kosong tuh. Ada hotel di situ. Ya. Waktu itu pi deng kaka laki-laki nama? Dan beta pung kaka laki-laki nama Markus Horhoruw. Orang tua kepala agraria Maluku Tengah. Lalu bajalang, untuk dong bajalang untuk bagi lender poro maso desa, jadi bajalang karna beta musti pikul dong lima petugas pung tas pakeang lima di beta pung punggung. Gitu. Itu nah, ukur-ukur tanah begitu? Iya, ukur tanah tuh. Di atas di Seram. Ya, di Seram. Carita dong mendarat di mana, bajalang sampe mana? Bajalang kuliling Seram dari Piru, dari Kairatu tuh, bajalang sampe Taniwel sana. Jalan kaki. Iya, jalan kaki, nona. Bukang. Nanti kalu melanggar, mau masuk Kampung Besi itu danau basar tu, dia dari sini sampe Benteng. Itu danau pung lebar, itu yang buaya banya. Itu di situ. Nah, orang panggayu tong deng kole-kole. Orang menyeberang. Berapa hari dong bajalang? 3 bulan, kalo bajalang satu hari, sampe dapa jalang di gelap, di jalang, di pinggir pante, potong jaga kelapa, biking walang, tidor. Nah, pagi hari bangun kembali. Ada apa yang di situ, tong bakar. Pisang, dong tabang, bakar, segala apa. Bagitu. Oke, lalu jalan sampai di. Kalo tahun 64 itu, beras tarada di Ambong. Roko pun tarada di Ambong. Tahun 64, coba tanya dong pung orang tua, tahun 64. Roko pun tarada. Katong isap tabaku gulung ka, apa, tabaku kikil ka ini ni. Daun kikil. Dan daun yang di pante-pante yang bertumbuh. Potong akang pung tumba, lalu katong biking jadi roko. Itu pengalaman yang beta tarima akang.